Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ora na, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai i tō ʻoutou mau tāvini. Tā tātou e hinaʻaro faʻahou atu nei, haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie. ʻIa ora na. Tae noa atu i Taufiti, tae noa atu ia George, rāua te haʻapaʻo i tā tātou pitopito. Mātou i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu, i tō tātou fārerei faʻahou raʻa nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia rā tō tātou manaʻo i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira te mau taeaʻe mau tuahine, i te mau vāhi atoʻa te reira ʻoutou i te parahi noa ra faʻaroʻo mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, terā mai te hei o te aroha, e nā te Atua hau ā tātou e arataʻi i teie hora faʻataʻahia nō tātou, ʻia hinaʻaro, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite maitaʻi i te huru o tō tātou Atua, ʻia mātau maitaʻi tātou i te Atua, e aha tō te Atua hinaʻaro nō tātou i teie poʻipoʻi, e riro ia e tauturu faʻahou raʻa ia tātou, i te fātata faʻahou raʻa ia tātou i roto i te Atua, ineine maitaʻi tātou nō te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou nūmera niuniu, mau taeaʻe mau tuahine, mai tā tātou i mātaro noa na, tā tātou te nūmera 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tā tātou mau aniraʻa, tā ʻoutou mau uiraʻa, mau manaʻo patu paha i roto i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo i teie poʻipoʻi. Nō reira e tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia tātou e haʻamāuruuru, e hōroʻahia hoʻi te taime nō tātou i teie taime. Teie nei, nā mua tātou e rave mai ai te parau o te review raʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, faʻaea maitaʻi tātou nō tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua maitaʻi, te Atua aroha, te Metua o tō mātou Fatu, te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa o teie nei ao. Te Atua Torutahi, tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi, i te faʻahanahana haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe. Te tumu ia mātou e fārerei ai nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, ʻo ʻoe ia te Atua te tumu nō te reira. E tē ʻī nei ā tō mātou ʻāʻau i te haʻamāuruuru faʻahou raʻa ia ʻoe, ʻia nehenehe ā ia mātou ʻia ʻite ia mātou ʻo vai rā ʻoe te Atua nā roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Te Atua, i roto i tō mātou mau paruparu, i roto i tō mātou ʻino i te Atua, tē hinaʻaro nei mātou i te ani, ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia tāmā tā mātou mau hara i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi tō mātou ʻorometua arataʻi ia mātou, i roto i te ʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, nāna e hōroʻa mai, nāna e haʻapiʻi mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe e tō mātou Fatu, e ʻia haʻamoʻa atoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi te Atua, tō parau na, te parau mau. E tā Tāvita i faʻahiti i roto i teie Taramo 119, ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau i tō mātou haereʻa e tiʻarama nō tō mātou ʻēʻa e tō mātou Fatu. ʻIa riro ā te reira parau e tauturu faʻahou raʻa ia mātou, i teie taime e tae noa atu i te taime faʻaoti ai tātou e tō mātou Atua. Tā mātou aniraʻa, tāmā mai tā mātou mau hara, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. Terā, mau taeaʻe mau tuahine, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, ʻua hiʻo mai tātou inanahi nei Papi Willie i roto i te manaʻo e pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 12, ʻīrava 1, te parau ia nō Aperahama, tō te Atua ʻia piʻi ra ia Aperahama ʻia faʻaruʻe i tōna vāhi, te vāhi i te reira ʻoia i te paʻari ra, nō te haere ra ia i te tahi vāhi tā te Atua i faʻaineine nō tōna pupu taʻata. E te parau ra tātou inanahi ra Papi Willie ē, e te faʻaruʻe ra ʻoia i terā vāhi, tāna mau peu atoʻa, tōna oraraʻa atoʻa, tāna i mātaro, nō te haere i te tahi fenua, e nō te faʻaruʻe, nō te haʻapiʻi faʻahou ra ia i te tahi peu ʻāpī, te hinaʻaro o te Atua, te parau paʻi ia tātou ia te peu tumu ia te Atua, e ʻere tō hoa te mea ʻōhie terā rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, e ʻite tātou i te mau maitaʻi, tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, e ʻere atoʻa, e ʻite tō tātou i ʻō nei te maitaʻi o Aperahama i roto i te reira tauiraʻa. E, ʻua manuia ʻo Aperahama, ʻua manuia Aperahama, terā rā, i roto i te manuia o Aperahama, i roto i terā tauiraʻa, tōna auraʻa, te peu tumu a te Atua, te faʻanahoraʻa a te Atua, te faʻaruʻeraʻa ia tātou i te ʻino, e te tāpeʻaraʻa ia te mea maitaʻi. Tā te Atua e parau ia Aperahama, ia pāpaʻi i roto ia Teuteronomi, te pene 30, ʻīrava 19 ē, tē tuʻu nei au i mua ia ʻoe te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe. Tē parau ra te Atua ē, ʻa maʻiti i te ora. E te mea ia tā tātou e nehenehe e māramarama, teie peu tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa i roto ia Aperahama e tātou i teie mahana, te haʻapaeraʻa ia tātou i te ʻino. Tā tātou ïa ʻīrava tāmau i roto i te Firipi, te pene 2, ʻīrava 11, tā Pauro e parau ra ē, ia riro ʻoutou e māramarama, e fetiʻa nō tō teie nei ao, nā roto ia tō tātou huru, nā roto ia tātou i te mau pāpūraʻa i te parau a tō tātou Atua, i parau ai ʻo Tavita i roto i teie Taramo 119, ʻīrava 11, e haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ia ʻore au ia harahia ia ʻoe. Ia nehenehe tātou ia māramarama e manuia ïa ʻo Aperahama, manuia ïa ʻo Taniera, manuia ïa ʻo Esetera tā tātou i parau ra inanahi nei. ʻAita atu e rāveʻa, te parahiraʻa i roto i te parau nō te pure, e ʻua ʻīhia rātou i te Vārua Maitaʻi. E te reira te mea i manuia ai rātou i roto i te parau nō te tauiraʻa, i roto i te ʻino, haere mai i roto i te maitaʻi, te haʻapaeraʻa i te mau mea e haʻafifi ra i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua. E terā, Papi Willie, te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa tā tāua i arataʻi mai inanahi nei. Teie nei, Papi Willie, e aha te tahi ā manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i teie poʻipoʻi? E, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i te mau manaʻo tā ʻoe i faʻahiti mai ra, mau manaʻo ʻāfaro, e te reira hoʻi tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻo tātou paʻi mea fātata e piʻi i te Atua, teie tātou ra te tiʻaʻauraʻa i teie parau, e ʻōpere atu ai tātou i rāpae au i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. I teie mahana, mai tā te ʻāʻamu e hōroʻa mai ra, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie roa, ia tae te taime tā tātou e fāriʻi ai i te parau nā te Atua, mai te peu ē ā te hōʻē taime i mua nei, ia fāriʻi tātou i te parau nā te Atua, e ʻere i te mea ʻōhie. Nō te mea ʻua mātau na tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te tau i haerehia mai, ʻaita, e parau paʻi tātou ē, ʻaita e mōrī ʻuteʻute, mōrī matie anaʻe, ʻere? I teie mahana, ia mātau tātou i te Atua, mea rahi te mau mea e ʻōpanipanihia. Teie nei, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou ē, ʻo Ietu atoʻa tei faʻahiti i te reira parau. I roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e piti anaʻe ʻeʻa e vai nei, tē vai ra te ʻeʻa ʻaʻano, e tē vai ra te ʻeʻa pirihaʻo. Te ʻeʻa ʻaʻano, e rave rahi te taʻata, nā reira te haere, nō te mea e mōrī matie anaʻe, pae hopeʻa rā, e pohe terā e tīaʻi mai ra. Teie nei, ia tātou i teie mahana, mai te peu ē ā te hōʻē mahana, e taui tātou i tō tātou ʻeʻa, ʻa ora atu ai i roto i terā faʻanahoraʻa ʻāpī, e ʻere i te mea ʻōhie. E, nō reira, ʻua riro te tiaporo i te reira taime ei vāhi, e riro te tiaporo e tāmata ai i te feiā o tei taui i tō rātou oraraʻa, mai roto atu i te oraraʻa tahito, i roto i te oraraʻa ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro ia orahia ʻōna, ia ora ʻōna. Teie nei, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te reira mea? ʻAita atu e rāveʻa, tāmau ʻūʻana i te pure. Pure ʻūʻana, nō te pure a te taʻata parau-tiʻa ra, e mea tiʻa-rahi-hia mai e te Atua. Terā te tahi manaʻo nō te tururaʻa i teie mau manaʻo tā ʻoe, ʻorometua, e faʻahiti mai ra. Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, teie nei, ia haere ā tātou i mua i roto i tā tātou parau, i niʻa iho ia i terā tumu parau ē, nā hea paʻi tātou ia upoʻotiʻa i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī tā tātou e fāriʻi nei, ʻoia hoʻi te parau ïa, parau paʻi tātou ē te peu ïa, te hinaʻaro o te Atua, nā hea paʻi tātou e nehenehe e parahi i roto i te hinaʻaro o te Atua, i roto i teie ao tā tātou e ora nei, i roto i te mau mea e ʻauahaʻati nei ia tātou. E tē faʻahiti ra tātou inanahi nei te parau nō Esetera, tē taʻa ra ia tātou i teie tamahine, faʻaʻamuhia mai e Morodekai, e ʻua paʻari teie tamahine i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua, i roto i te parau a te Atua, e tōna riroraʻa mai ei ariʻi vahine nō teie ariʻi tā ʻoe e parau ra, ʻo Papi Willie, ʻo vai nei te iʻoa terā, Ahatuairu, e tē taʻa ra ia tātou i ʻū nei ē, ʻaita teie tamahine i faʻaruʻe i te peu o tāna i mātau i roto i te faʻanahoraʻa i ora mai, i pīhaʻi ia Morodekai, i te mataʻuraʻa i te Atua. E ʻite tātou i ʻū nei ē, maoti teie tamahine, ʻua riro paʻi teie tamahine, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi nā roto i teie tamahine, nō te faʻaoraraʻa i tōna nūnaʻa ʻāti Iuda, ʻo tei manaʻohia ia haʻamouhia i te hinaʻaro o te ʻenemi. ʻAita rā te Atua i faʻaruʻe i tōna nūnaʻa, ʻua faʻaʻohipa te Atua i teie tamahine, teie pōtiʻi nehenehe roa, Hatata tā tātou e parau ra, Hadasa, teie nei, ʻua faʻaʻohipa ʻoia iāna nō te faʻatupuraʻa i te hanahana o te Atua, e te mea atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻū nei, e terā te mea e au ia tātou ia māramarama. Nō te mea hoʻi ʻua mātau ʻōna i teie ʻutuāfare, haere atu ai ʻōna i roto i te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī, i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻaita rā ʻōna i hiʻa i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, terā rā ʻātiraʻa tōna i terā ʻutuāfare, teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻaita terā ʻātiraʻa i mutu. ʻUa vai noa terā ʻātiraʻa. E te mea ïa ʻo tā tātou e au ia māramarama. E au ia tātou ia tauturu i te tahi e te tahi. E au ia tātou i te mau ʻutuāfare ia tauturu i te tahi e te tahi. Nō te mea te parau ra a Ietu ē, te pātireia e ʻaro noa iāna iho, e pātireia pau terā. E nō te mea hoʻi e hōʻē ā fā tā tātou, nō te tautururaʻa i te ʻutuāfare, e au ïa ia tātou ia rave i te huru o teie tamahine. ʻAita paʻi teie tamahine i te parau nā ʻō ra ē, nō te mea ʻua haere ʻōna i niʻa iho i te hōʻē tiʻaraʻa hui ariʻi, nō te mea e vahine ariʻi teie ʻo tei faʻaipoipo i te ariʻi. E ʻaita paʻi ʻōna i nā ʻō ē, ʻai, te hōnima, faʻaitoito atu ra i tō ʻoutou ʻati, ʻaita. ʻUa ʻimi rā ʻōna, nō te mea ʻua putapū tōna ʻāʻau, nō te mea e nūnaʻa teie nōna, ʻua ʻimi ʻōna i te rāveʻa ē, nā roto i te mana o te Atua, nā roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, manuia ai rātou i roto i tā rātou ʻaroraʻa. Nō reira, te tahi ia haʻapiʻiraʻa tā tātou i tāpeʻa mai, Papi Willie, ʻo Taniera atoʻa, Taniera ʻo tei ʻī i te paʻari i roto i te mea ʻo tāna i haʻapiʻi nā mua rātou e hōpoi tītīhia i Papuronia, ʻua paʻari teie mau tamariʻi ʻāpī i roto i te faʻanahoraʻa. E i mua i te faʻatereraʻa a te ariʻi, i roto i te pātireia o te ariʻi o Papuronia, ʻaita roa atu rātou i hiʻa noa aʻe. Te parau o te māʻa ānei, te parau nō te haʻamori ānei, i terā, i tā te ariʻi i hāmani. ʻAita rātou i hema, te parau ānei nō te pure, ʻua mau pāpū ʻo Taniera i te reira oraraʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua paʻari ʻōna. E ʻaita tōna faʻaroʻo i hiʻa i roto i te faʻanahoraʻa, Papi. E aha te tahi ā manaʻo tā ʻoe e nehenehe e paraparau nō tātou i niʻa i teie nau ʻaito tā tātou e paraparau ra? E, hou paʻi tātou e haere mai i niʻa i teie nau mousquetaires e maha, ʻere? Parau paʻi tātou i te reira mai iā Taniera, ʻo Anania, ʻo Mitaera, ʻo Ataria, ʻere? E, te paraparau noa ra, te haʻamanaʻo ra i te ʻāʻamu nō teie tamahine ʻo tei faʻaʻamuhia e Naamana. ʻEre? Teie tamahine ʻāpī nei, tei niʻa ʻōna i te fāito 12 ōna matahiti, i ō atu ai ʻōna i tāvini nō te vahine a Naamana. Naamana, e raʻatira hānere. Teie nō te nuʻu o Tiria, ʻere? Tōna ʻiteraʻa ē ʻua puahia tōna fatu i te maʻi repera, tōna ia nā ʻō raʻa ē, ā. E te mea i ʻō tāna i paraparau i tōna fatu vahine, te vahine a Naamana. Mā te parau e ahani paʻi tāʻu fatu e tae i Tamaria. E paraparau paʻi i te perofeta, Eria. E, Eritaia. E nehenehe tōna maʻi e ora. Teie nei ʻua puta roa te reira mea i roto i te māfatu o te vahine a Naamana. E aha te ʻohipa tā tātou i ʻite i muri iho? E ʻua paraparau te vahine a Naamana iā Naamana, e, Naamana. Teie paʻi te tamahine ʻo tei roehia mai e tāua e tauturu ai iāna i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Tē nā ʻō mai ra ʻōna iāʻu ē tē vai ra te tahi perofeta a te Atua e parahi ra i Tamaria. E ora tō ʻoe maʻi. Teie nei, nā hea paʻi nō te tauiraʻa i teie huru oraraʻa, teie oraraʻa tāna e ora ra, ʻoia te raʻatira hānere o te mau nuʻu rarahi o Tiria i terā tau. Nō te haere iā Eritaia perofeta ra nō te faʻaoraraʻa i tōna maʻi, mea huru fifi riʻi paha nō te tauiraʻa paʻi te parau nō te tiʻaraʻa, te parau nō te oraraʻa. ʻUa pūai aʻe rā tōna manaʻo e haere ʻoia, e faʻaroʻo ʻoia i te parau a teie tamahine ʻāpī ʻo tei parau tōna manaʻo i niʻa iho i tāna vahine. E, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu i muri iho, ʻua faʻaorahia te maʻi o teie taʻata ʻo Naamana nei. Maoti ia te piʻiraʻa a teie pōtiʻi iti ʻo tei riro ei tāvini nō te ʻutuāfare o Naamana. Mai te peu i teie mahana, e riro atoʻa tātou i te tahi taime ei mau tamariʻi nā te Atua. Mai tā tātou i faʻaroʻo mai inanahi ra, e au iā tātou i haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa i te vāhi tā tātou e haere. Nō te mea, faʻaroʻo noa vau, mea faʻaroʻo noa te ʻohipa, ʻaita i pāpū maitaʻi. E ʻua tupu te tahi nā Fei Brown, a teie paʻi pupu taʻata e haere ra e mātaʻitaʻi nā te ara, tō tātou mau taʻata. E ʻua haere, ʻahuru e piti aha paha rātou i haere atu i te fenua Marite, e ʻua tae i te mātaʻitaʻi atoʻaraʻa i te mau fare toa rarahi i te mahana tāpati. E ʻua haere te tahi mau taeaʻe mau tuahine i roto i te fare toa i te mahana tāpati, nō te hoʻo mai i te mau mea atoʻa i haruhia e te mata. Tē taʻa ra iā tātou, tē hiʻa atu ra ia tō tātou tiʻaraʻa i te reira mahana, i te reira taime i mua i te aro o te Atua, ʻeiaha tātou i te reira faʻahauere. Nō te mea, mea rahi te ʻāʻamu tā tātou e ʻite nei, ʻō nei i teie poʻipoʻi, ei rāveʻa nō te ʻapo mai teie mau ʻāʻamu, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ora i roto i teie mau parau, ʻo tei hōroʻahia mai iā tātou, ei rāveʻa nō te ʻatiraʻa, te ʻāʻamu i faʻaʻitehia e tātou i teie mahana, tō tātou tāʻamuraʻa iā tātou i niʻa iho i te Atua. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, e mea nehenehe hoʻi te parau nō Naamana, Naamana tei roʻohia i te maʻi repera, ʻo tā teie tamahine, ʻua riro atu ra paʻi ia, Papi, teie tamahine, teie pōtiʻi ʻāpī roa, e maitaʻi paʻi ia nō Naamana e tōna hoa here, e ʻua faʻaʻite ʻoia i te Atua nō ʻĪteraʻera, te Atua poia, te Atua pūaitara. Te vāhi atoʻa tā tāua e nehenehe e tāpeʻa i roto i te reira ʻāʻamu, tō Naamana paʻi faʻaoraraʻahia nā roto i teie rāveʻa a te perofeta pūai ra ʻo Eria, i te parauraʻa e haere i Ioritana, e hapu ʻoe iā ʻoe e hitu taime. E ʻua faʻatupu ʻoia i te reira, e tē parau ra ʻua ora ra ʻo Naamana i te pae tino, maʻi pae tino, ʻua ora atoʻa ʻo Naamana i te oraraʻa pae vārua. Nō te mea tē parau ra ʻo Naamana i te perofeta, ʻia hoʻi ʻōna i tōna fare, terā mau atua ʻītoro, mea faʻaruʻe pauroa. E tē taʻa ra ia tātou te mau taeaʻe mau tuahine, ʻua riro paʻi teie tamahine ei rāveʻa pūai tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te tauiraʻa ia te faʻanahoraʻa, te peu a te tahi taʻata. ʻAita noa te Atua i faʻaora iāna i tōna maʻi pae tino, terā ia rēpera. Terā atoʻa rā rēpera i te pae vārua, te hara. I parau ai ʻoia ē, ʻia hoʻi ʻoia i tōna fare. E faʻaruʻe ʻoia i terā mau tiʻi, terā mau ʻītoro e vai ra i roto i tōna fare. E ʻua māʻiti ʻo Naamana i te reira taime, e faʻaoti i te haʻapaeraʻa i te ʻino, i te raveraʻa i te maitaʻi. ʻUa rave ʻōna i te peu a tā te Atua e hinaʻaro ra nōna, e peu tumu nōna i te reira taime. Tē taʻa ra ia tātou i te maitaʻi, e ʻo tā tātou ia e hinaʻaro ra e te haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te reira atoʻa te tahi manaʻo ia tātou ʻia māramarama. Teie paʻi mau parau fafau tā te Pīpīria e fafau mai ia tātou, les promesses bibliques, nā? E ʻite tātou ē tē parau ra paʻi te Pīpīria ē, ʻia nehenehe tātou e tiʻaturi i te Atua, la confiance en Dieu. E terā te tahi taʻahiraʻa mātāmua, tiʻaturi tātou i te Atua, ʻia oti, terā paʻi ia parau le soutien de notre famille, te tururaʻa ia tātou i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, ia tātou e aro i te tahi e te tahi, e turu ra tātou. E turu tātou i te tahi e te tahi. Tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei ē, pauroa tātou ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua, mau feiā hara anaʻe tātou, ʻaita e taʻata maitaʻi i roto i teie nei ao. Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e faʻahapa i te tahi, te tahi, ʻeiaha tātou e hiʻo te tahi rāʻau i roto i te tahi, ʻo mata o te tahi, ʻaita, tā tātou e ʻohipa e au ʻia rave. Mai te peu ʻua fifi, te mea e tītauhia ra ia tātou, tē tītauhia ra ia tātou i te mau ʻutuāfare, ʻia turu tātou i te tahi e te tahi. E te reira te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra e tūraʻi ia tātou, e hau roa atu ʻia fāriʻi tātou i te maitaʻi, e ʻia faʻaruʻe i te ʻino. E ʻia nehenehe tātou ʻia manuia mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa parahi tātou i roto i te oraraʻa pure, ʻia tuatāpapa tātou i te parau a te Atua, e nā te reira e faʻaitoito e hōroʻa ahu mai te pūai ia tātou, i roto i te mau pāpūraʻa e hinaʻaro tō tātou Atua, nō te mea ʻo tā tātou fā i teie mahana, ʻo te pātireia ia. E nō te arataʻiraʻa ia tātou i te pātireia, e arataʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou i niʻa iho i te ʻēʻa o tā Ietu i rēni mai nō tātou. Eʻita te Vārua Maitaʻi e hāmani faʻahou i te tahi ʻēʻa ʻē atu. Nō te mea ʻua oti te reira ʻēʻa i te rēnihia mai e Ietu, e hōroʻa mai ra ʻōna ia tātou i te itoito, i te pūai, i te ʻaravihi, i te māramarama, i te paʻari pauroa, nō te tāmauraʻa ia tātou i niʻa iho i te ʻēʻa o tā Ietu i faʻanaho mai nō tātou. Tā ʻoe ia Papi Willie i parau ra inānahi nei, i roto i te Mataio i te pene 7, e piti ʻēʻa e parauhia ra, tē vai ra terā ʻēʻa pirihaʻo, e tē vai atoʻa ra terā ʻēʻa ʻaʻano. Te vāhi peʻapeʻa ra. Tē parau ra paʻi Ietu e rave rahi mau taʻata tei rave nei i te ʻēʻa ʻaʻano. E te reira ʻēʻa ʻaʻano, e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i te pohe mure ʻore. ʻĀreʻa rā te ʻēʻa pirihaʻo, nō te mea ia haere tātou ia Ietu ra, e au ia tātou i haʻapae i tētahi mau mea tē ʻore e au ia tātou. E te reira mea e ʻere te mea ʻōhie te tātaʻi i te reira mau mea. Nō te mea, ʻua mātau roa tātou i te reira mau peu. Terā rā e ani tātou i te Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu, nāna e hōroʻa mai te pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i roto. ʻIa tomo tātou nā niʻa iho i terā ʻēʻa pirihaʻo e parauhia ra, ʻeiaha nā roto i tō tātou pūai, mau taeaʻe mau tuahine. ʻEiaha nā roto i tō tātou ʻaravihi, nā roto rā i te iʻoa o Ietu Metia, nā roto i te faʻaururaʻahia tātou i te Vārua Maitaʻi. I parau ai ʻo Pauro i roto i te Firipi i te pene 4, ʻīrava 12, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, tē tauturu iāʻu. Maoti anaʻe i roto i te Atua, manuia tātou. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa nō tātou i teie nei poʻipoʻi i roto i te parau. Papi Willie, tē vai atoʻa ra te tahi ʻāʻamu atoʻa tāʻu i hinaʻaro ra e paraparau tātou i te parau ia nō Ruta. ʻO Ruta paʻi, Ruta i te faufaʻa tahito, Ruth, e ʻere terā faufaʻa ʻāpī Ruth. Ia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Ruta, e mau tamahine terā, mau ʻētene, mau tamahine terā nō roto mai te faʻanahoraʻa, e parau paʻi tātou e nūnaʻa ʻētene, teie tei ʻore mātau i te Atua o ʻĪteraʻera. ʻIa taiʻo tātou i teie ʻāʻamu, e riro rāua i te faʻaipoipo i te tamariʻi a Erimereta rāua Naomi. Teie nā ʻutuāfare, teie pāpā, teie māmā, e mau feiā terā ʻo tei paʻari i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. E piti tā rāua nau tamariʻi. E ʻua faʻaipoipo tā rāua nau tamaroa i teie nau tamahine ʻo parauhia ra ʻo Ruta, te tahi, e ʻo Orafe te tahi. ʻUa faʻaipoipo. E tē parau ra tā tātou ʻāʻamu ē, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pene hōʻē, ʻua pohe atu ra ʻo Erimereta. Faʻaea vahine ivi noa atu ra ʻo Naomi. E ʻaita atoʻa e maoro, pohe atu ra teie nau tamaroa tā rāua. E riro mai nei ʻo Orafe rāua ʻo Ruta, ei vahine ivi atoʻa. E ʻua tae atu e taime, e ʻia taiʻo tātou i te pene hōʻē, ʻua parau ʻo Ruta i teie nau tamahine hoʻovai tāna, ʻia hoʻi i roto i tō rāua ʻutuāfare. Nō te mea eʻita e maraʻa faʻahou iāna i te faʻatāmaʻa, i te ʻatuʻatu i teie nau tamahine. Nō te mea eʻita atoʻa ra ʻōna e nehenehe e fānau faʻahou, ʻua paʻari atoʻa. ʻUa hōroʻa teie māmā, ʻo Naomi, te tiʻamāraʻa i roto i teie nau tamahine hoʻovai tāna, ʻia hoʻi i roto i tō rāua ʻutuāfare. E ʻia taiʻo tātou ā te parau a te Atua. ʻO Orafe, ʻaita ʻoia i uiui, ʻaita i uiui i tōna manaʻo, ʻeiaha māmā, faʻaea mai au piʻi iho iā ʻoe, tāvini au iā ʻoe, ʻaita. Terā hoʻi hōroʻaraʻa teie metua vahine ʻo Naomi i tōna tiʻamāraʻa, ʻa rave hoʻi ïa tōna ʻōtaʻa, nā hoʻi atu ra i roto i tōna ʻutuāfare. ʻĀreʻa rā ʻo Ruta, te parau ra paʻi ʻo Ruta i niʻa iho iā Naomi, e hoa ʻere māmā. E aha ʻoe e onoono noa ai iāʻu ʻia hoʻi. Te parau ra paʻi te vāhi tā ʻoe e haere ra, te reira atoʻa vau. Te vāhi ʻoe e parahi ē, te reira atoʻa vau. Tō ʻoe pupu taʻata, tōʻu atoʻa ïa pupu taʻata, e tō ʻoe Atua, ʻo tōʻu atoʻa ïa Atua. Te vāhi ʻoe e pohe ē, e pohe atoʻa ïa vau. Tē taʻa ra iā tātou hōʻē tamahine paʻi ʻētene ʻo tei mātau i te Atua ʻo Naomi, te tauiraʻa paʻi tōna huru, tāna mau peu. ʻAita atu ra ʻōna e ʻanaʻanatae faʻahou e hoʻi i roto i te parau o te oraraʻa o teie nei ao. ʻUa au roa ʻōna i te raʻatiraʻa tōna i roto i te Atua. Tē taʻa ra iā tāua pāpī te huru paʻi o teie nei metua hoʻovai. Te faʻaʻiteraʻa paʻi te peu, te hinaʻaro, te maitaʻi o te Atua, ʻaita atu ra teie tamahine e hinaʻaro. E ʻia taiʻo tātou i roto i te paparaʻa tupuna ʻo Ietu, i roto i te pene hōʻē i te Mataio, ʻua riro atoʻa ʻo Ruta ei metua atoʻa nō Ietu, e parau paʻi tātou ei paparaʻa tupuna, ʻua riro atoʻa ïa ʻo Ruta ei metua hoʻovai tupuna nō Ietu i roto i tōna paparaʻa tupuna. Tē taʻa ra iā tātou mea nāfea te Atua i te māʻitiraʻa i te hōʻē ʻētene, ʻia riro mai ei metua paparaʻa tupuna i roto i te fānauraʻa o Ietu, mea nehenehe tā tātou parau. Tātou terā i teie mahana, ʻo tātou te mau Ruta i teie mahana. ʻO tei hoʻohia te toto tauʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻua riro atu ra tātou ei mau tamariʻi tamaroa, ei mau tamariʻi tamahine nō te pātireia o te Atua, Papi Willie, nehenehe teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi nō Ruta, Papi Willie. ʻOia. E, i faʻaʻite mai ra ʻoe i te parau nō teie tamahine ʻāpī nei, ʻo Ruta ʻo tei haʻaipoipo i nā tamariʻi a Naomi, a? E, teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i muri i roto i te ʻāʻamu nō teie tau taʻata ʻāpī nei, ʻo Taniera, ʻo Anania, ʻo Mitaera, ʻo Ataria. E ʻite tātou i te tahi tūʻatiraʻa i roto i te ʻāʻamu tā ʻoe e faʻaʻite ra, e i roto i te ʻāʻamu o Taniera mā. Nō te mea, mai te taime a faʻatītīhia ai teie mau tamariʻi Hepera i roto i te hōʻē fenua ʻāpī, tā rātou i ʻore e mātau. E aha rā te mea ʻo tei tāpeʻa noa i tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i te mea ʻo tei haʻapaʻohia e rātou tō rātou parahiraʻa i Ierutarema, te haʻapiʻiraʻa ïa a te Atua, a te mau metua i haʻapiʻi iā rātou. E nā roto i te reira vairaʻa, ʻua tae te hōʻē taime, ʻua hinaʻaro teie ariʻi nō Paparonia i te haʻapāpū i te mau fenua atoʻa e haʻatītīhia mai ra iā rātou, ē ʻo vau anaʻe te taʻata ʻo te nehenehe e arataʻi i teie fenua i roto i tōna vairaʻa. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taniera i te pene 3, e ʻite tātou ē ʻua haʻamau teie ariʻi nei te hōʻē tiʻi. E teie tiʻi, fātata e nehenehe e parauhia ē, ʻua hau i te 20 e tiʻahapa mētera te teitei teie tiʻi, e ʻua haʻamauhia teie tiʻi i te hōʻē vāhi ʻāivi, huru teitei aʻe, e i rave ai ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa ʻia tītau manihinihia nō te haere mai, nō te ʻārueraʻa, ʻaore rā nō te faʻahanahanaraʻa i teie tiʻi i muri aʻe i tōna ʻotiraʻa i te hāmanihia. E ʻua ʻatutu teie parau nā roto i te pātireia Paparonia taʻatoʻa, e au i te mau nūnaʻa atoʻa ʻia haere mai nō te faʻahanahana i teie tiʻi, ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te ʻupaʻupa, ʻaore rā te pū i te ʻotoraʻa, e au i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa i tae mai, ʻia tuʻu i tō rātou turi i raro, nō te faʻaʻiteraʻa i te mana tā te ariʻi o Paparonia i faʻaʻite mai, te vāhi peʻapeʻa ra, i muri aʻe i te haʻamataraʻa o te pū i te ʻoto, ʻua tūturi te rahiraʻa o te tauatiniraʻa, te tauatiniraʻa o te mau taʻata, e toru anaʻe i roto i te rahiraʻa, ʻo tei ʻore e haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa tā te ariʻi i faʻatae. E aha te ʻohipa i tupu, ʻua riri te ariʻi, e ʻua faʻaue te ariʻi i tōna mau teuteu, ʻia tahuhia teie umu e hitu aʻe tōna tahuraʻa. E ʻia ʻite tātou e hitu aʻe tahuraʻa teie umu, e maha mētera, ʻaore rā pae mētera, e haru mai te ahu o teie auahi i te feiā i te ārea e pae mētera iāna. E ʻo te ʻohipa mau ʻo tē tupu. Mā te ʻore teie nā tamariʻi e tuʻu i tō rātou turi i raro, tō rātou faʻaotiraʻa hopeʻa tā te ariʻi i faʻaoti mau terā, ʻo te tuʻuraʻa ia ia rātou i roto i teie umu auahi. E ʻua ʻite tātou. I roto i te ʻāʻamu ʻia taiʻo tātou i te Taniera i te pene toru, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie pene, e ʻite tātou ē, e toru taʻata tā rātou i tuʻu, e tō te ariʻi ʻiteraʻa mai te mea ra ē, e ʻere atu ra ia e toru taʻata, e maha taʻata rā. I roto ia i teie umu auahi, tē oriori haere noa ra teie mau taʻata Hepera, i roto i te umu auahi, e te maha o te taʻata i rotopū ia rātou, ʻo te tamaiti fānau tahi a te Atua. E ʻua piʻi atu ra te ariʻi ia rātou e haere mai i rāpaeʻau. E ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu, nā roto i tō rātou haereraʻa mai i rāpaeʻau, tē parau ra te Pīpīria, ʻaita hōʻē vāhi aʻe tō rātou i paʻapaʻa. ʻAita i mau mai terā hauʻa auahi nei ia rātou, nō te mea, ʻua haʻapaʻo rātou i te parau a te Atua i tā rātou i mātau nei i Ierutarema, e ʻua arataʻi roa mai te reira faʻanahoraʻa ia rātou, i roto i teie fenua ʻāpī tā rātou e ora ra i Paparonia. I faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata i Paparonia, e te mau ariʻi atoʻa, ʻo tei faʻatere mai teie nūnaʻa rahi, ē tē vai ra te Atua. E ʻo te mea atoʻa ia tā tātou, i teie poʻipoʻi, e hinaʻaro nei te faʻaara atu, ia tātou te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, e ʻa tiʻaturi na i roto i te Atua, te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau pape pihaʻa ra. ʻO te piʻiraʻa ia tā te ʻāpōsetolo a Ioane i faʻahiti i roto i te Apotarupo i te pene 14, e te ʻīrava hitu i te nā ʻō ra ē, haʻamori ʻoutou iāna, ʻo ʻōna tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau pape pihaʻa ra. Aroha mai atu ia ʻoe. Teie nei e hoʻi faʻahou mai ia tātou i roto i tā tātou parau, nō reira, e parau mau, tē vai ra hoʻi terā ʻatiraʻa i roto i Taniera e te ʻāʻamu nō Ruta, te vāhi rā tā tātou e au ʻia māramarama, mea nāfea paʻi teie mau tamariʻi i fāriʻi ai ē, haʻapae i te ʻino, e rave i te hinaʻaro o te Atua. E ʻaita atu e rāveʻa nō tātou. Nō te mea e au ia tātou ʻia māramarama ē, mai te peu ʻaita terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, eʻita tātou e manuia i roto i tā tātou tautooraʻa. E tae hoʻi hōʻē mahana e māhia faʻahou mai terā mau mea i roto ia tātou. E rāveʻa noa ai nō te tīnai i te reira mau hinaʻaro. Parau paʻi tātou i teie mau hinaʻaro, tō te tino, tā te faʻanahoraʻa, e nehenehe e faʻafifi ia tātou, mau faʻanahoraʻa tō teie nei ao. ʻAita atu e rāveʻa, e pārahiraʻa i roto i te Atua. E ani i te Atua e hōroʻa mai te pūai, e tē parau ra vau ia tātou ē, te pure, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. E te reira te mau rāveʻa pūai, tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, ʻua ineine te Atua e hōroʻa mai. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Efetia i te pene ono, tē parau ra Pauro ē, ʻa rave na te haʻana tamaʻi a te Atua ei rāveʻa nō te pātoʻiraʻa i te mau mea o teie nei ao. E te haʻana tamaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, mea ineine maitaʻi te reira, te parau o te pure, te parau o te parau a te Atua, te parau o te Vārua Maitaʻi. E te reira te mau faʻanahoraʻa tei au ia tātou ʻia rave, te mau taeaʻe, mau tuahine. I manuia ai teie mau ʻaito o te faʻaroʻo i roto i tā rātou tautooraʻa. Noa atu ʻua ʻāfaʻihia rātou i roto i te mau ʻētene, ʻaita rā rātou i rave i te peu a te mau ʻētene. Nō reira Ietu i parau ē, tei roto ʻoutou i teie nei ao, e ʻere rā ʻoutou nō tō teie nei ao. Tei ʻō nei tātou i te faʻaearaʻa, e ʻere rā tātou nō ʻō nei, rātere noa tātou, nō te hōʻē taime. E tē parau ra vau ia tātou ē, ʻia hoʻi na tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Pīpīria, tē taʻa ra ia tātou, te hinaʻaro o te Atua, ʻaita e ʻōtiʻaraʻa te parau tō tātou oraraʻa. Te toparaʻa teie nei ao roto i te hara, 930 matahiti i pohe ai ʻo Atamu. 960 matahiti i pohe ai ʻo Metutela. Haere mai tātou i roto i te tau o Noa 120 matahiti. ʻIa haere mai tātou i roto i tō tātou tau tē parau ra Mote 70, 80 matahiti. Tā teie nei ao ia e hōroʻa mai nō tātou. Teie, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē vai ra te tahi pāpā ʻo tē faʻahanahana i tōna matahiti, 102 matahiti. Mea varavara roa te taʻata. ʻIa haere tātou i niʻa i terā faito 60, 70, 80 matahiti, e ʻere tō tātou pūai faʻahou mai te huru mātāmua. Tōna auraʻa tē parau ra tē fātata atu ra ia tātou i roto i terā faʻanahoraʻa, mai te tiare i ʻuʻa ʻōna i te poʻipoʻi, ʻia tae ʻōna i te avatea, ʻoriorio roa e pohe ʻōna. Tātou atoʻa ïa. Mea hinaʻaro te Atua nō tātou, hōroʻa mai te Atua iā tātou i te hōʻē tau mure ʻore. Nō ʻoe i teie poʻipoʻi, e aha tā ʻoe māʻitiraʻa i teie poʻipoʻi? Terā tau 80 matahiti ānei, ʻaore rā, terā tau mure ʻore tā te Atua e faʻaineine i te hōroʻa mai nō tātou. E te reira te mea i ʻitehia i roto i teie mau ʻaito tā tātou e parau ra. Nō te mea ʻua ʻite ʻōrama rātou i teie Ierutarema ʻāpī, ʻua tiʻaturi rātou i roto i te parau fafau tā te Atua i fafau, e tē faʻaitoito nei rātou maoti i te tauturu a te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia tāpae i roto i te reira manaʻo. Te vāhi fifi i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, mea rahi te mau faʻahemaraʻa, mea rahi te mau tāmataraʻa. ʻAraʻara hoʻi tō tātou mata, ʻua ʻāpapa noa te mau tāmataraʻa i mua iā tātou. ʻUa ʻāpapa noa te mau faʻanahoraʻa i mua iā tātou. Tei mua tātou i te hōʻē māʻitiraʻa. ʻIa parahi te Vārua Maitaʻi i roto iā tātou, e hōroʻa mai ʻōna i terā vārua, terā manaʻo e māʻiti. Terā paʻi parau ē, nā roto i te reo popaʻā ē, discernement. E aha tā tātou e au ʻia rave, te maitaʻi, te ʻino, nā te Vārua Maitaʻi rā e arataʻi iā tātou e parau ai, terā te mea e au iā tātou e rave. E oti i ani i te Atua, te Atua mea paruparu au, hōroʻa mai te pūai ʻia nehenehe au i manuia e ʻoʻo i roto i teie aroraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, te parau nehenehe atoʻa, ʻia haere tātou i roto i te Tamuera hōʻē i te pene vaʻu. E ʻite tātou i ʻō nei ē, te parau ïa nō Tamuera, e te parau ra ʻua tae ʻo Tamuera i roto i te hōʻē matahiti paʻari. Hōʻē matahiti paʻari. E ʻua tamariʻihia ʻo Tamuera, terā rā mau tamariʻi tā Tamuera, ʻaita ʻoia e pee i te ʻeʻa o Tamuera. E ʻua putuputu mai te mau tīaʻi, te mau tīaʻi i Rama, e ʻua ani iā Tamuera, Tamuera, ʻua tae ʻoe i te paʻari, eʻita ʻoe e nehenehe e arataʻi faʻahou i te nūnaʻa. Tē ani nei mātou iā ʻoe ē, eʻita mātou e hinaʻaro faʻahou i te perofeta. Hōroʻa mai rā te tahi ariʻi nō mātou, nā te ariʻi e arataʻi iā mātou. Peʻapeʻa roa Tamuera i te reira aniraʻa. Peʻapeʻa roa. Pure ihora, e ani ihora i te Atua, te Atua e aha tō ʻoe manaʻo? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa? Nō te mea hoʻi, nō te ʻetaʻeta o tō rātou ʻāʻau, nā ʻō ra ïa te Atua iā Tamuera, fāriʻi i tō rātou hinaʻaro. E tō rātou fāriʻi tō te Atua hōroʻaraʻa i te parau faʻatiʻa, ʻia haere i tō rātou, ʻeʻere te hinaʻaro o te Atua, nō te ʻetaʻetaraʻa i tō rātou ʻāʻau, ʻua mārō rātou, ʻia hōroʻa mai i te tahi ariʻi nō rātou. Fāriʻiraʻa ïa te Atua i tā rātou aniraʻa. E te taime rātou e ʻa fānaʻo i te tahi ariʻi, terā paʻi parau ē, ʻeʻere ïa e tano nei nō rātou. Te fifi mau rā ïa o tō rātou oraraʻa. E aha te ʻohipa o tē ʻitehia? Faʻaruʻehia atura te Atua, e ʻua pae atura rātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa. E teie faʻanahoraʻa, teie oraraʻa, nō hea mai? ʻUa kōpie mai rātou i te faʻanahoraʻa a te mau ʻētene, nō te mea i te faʻanahoraʻa o te mau pupu taʻata ʻētene, e ariʻi tō rātou. E tō rātou kōpieraʻa i tā te mau ʻētene, riro roa atura tō rātou huru, mai te huru o te mau ʻētene. ʻAita atura rātou i taʻa ʻē faʻahou ei mau tamariʻi nā te Atua, e te mau tamariʻi o teie nei ao. ʻUa ʻāmui noa teie ʻohipa. E te taʻa ra iā tātou, te ʻetaʻeta paʻi o te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. Terā tau, e tae mai teie mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. E te reira te mea e au iā tātou ʻia māramarama, Papi Willie, e te ariʻi mātāmua o tē faʻatahinuhia e ariʻi nō rātou, te ariʻi Tauro ïa, te ariʻi Tauro ïa, te riro e ariʻi nō rātou, nō Tamuera i Rama. Mea peʻapeʻa roa, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie nei, e aha tā tātou faʻaotiraʻa? E aha tō tātou huru i mua i teie faʻanahoraʻa? Hinaʻaro ānei tātou e rave atoʻa i te reira? Te vāhi e au iā tātou e māramarama, Papi Willie, nō te mea te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, e tā te parau a te Atua e hinaʻaro e māramarama tātou, hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i roto iā tātou. Terā rā ʻua haʻapiʻi te Atua, te mea e au iā tātou ʻia rave. Te faʻaotiraʻa, tei roto iā tātou, Papi Willie. ʻOia. Te haʻamanaʻo ra i te ʻāʻamu paʻi nō Iosua. ʻUa ʻite tātou ē, ʻo Iosua ʻo te tahi o te mau ʻaivānaʻa o tei tae roa i roto i teie fenua Tanaana. E i muri aʻe i te poheraʻa o Mose, nā Iosua i arataʻi mai i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. E te poheraʻa ra o Iosua, e reira te fifi te ōraʻa mai roto i te pupu taʻata ʻĪteraʻera, te ʻoreraʻa terā uʻi, terā uʻi ʻāpī, e ʻite i te parau nō tō rātou mau metua i te hiʻoraʻa. E te ʻore atoʻa ra e fāriʻi i te mau ʻohipa o tei tupu i roto i te anotau faufaʻa tahito, nā mua aʻe iā Iosua, mai te tau iā Mose haere mai ai. E te poheraʻa atu o Iosua, ʻua tiʻa mai teie uʻi ʻāpī, mā te ʻore rātou e hōroʻa faʻahou tō rātou hiroʻa, i niʻa iho i te ʻohipa o tei tupu mai, tā te Atua i rave, i niʻa iho i tōna pupu taʻata, i te parahiraʻa o tōna pupu taʻata i ʻAifiti, ʻa tātara mai ai te Atua, mai roto mai te reira vairaʻa, e ʻāfaʻi mai ai te Atua iā rātou, i Tanaana, hou rā rātou e tae ai i Tanaana, ʻua haʻapiʻi te Atua iā rātou i roto i te mētēpara, e 40 matahiti i te maoro. Manaʻo anaʻe tātou e mea fātata ra e 40 matahiti i te maoro. E te mau tamariʻi o tei fānauhia mai i roto i te reira ārea, teie ïa mau tamariʻi e pātoʻi nei, i te ʻoreraʻa e peʻe i te faʻaueraʻa tā Iosua i vaiiho mai, e i te poheraʻa o Iosua, ʻua ʻore atoʻa te reira faʻanahoraʻa, e ʻua ora mai teie uʻi i niʻa iho i te mea tā rātou i ora mai, mai te reira ʻo te hāmaniraʻa i te ʻītoro, e te pūpūraʻa te reira i mua i te aro o te atua ʻāpī, ʻo Paʻara te iʻoa. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i tō tātou manaʻo i niʻa iho i tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻAita atoʻa ānei e tuea roa ra, e i roto i te ʻohipa o tei tupu i roto i te ʻanotau ia Iosua, i muri mai ia Iosua, e parau au ē ʻoia tē tupu nei. ʻIa hoʻi mai tātou i muri. Mai teie matahiti, e hoʻi atu tātou i muri i te matahiti 1797. 1797, e nehenehe ia tātou ʻia parau ē, mai te reira matahiti e tae mai teie mahana, ʻua noaʻahia e 222 rahiraʻa matahiti tā tātou i ora mai mai te reira tau. E aha te ʻohipa o tei tupu i te reira matahiti? Matahiti 1797, ʻua tae mai teie pahī ʻo Tarapu i niʻa i ō tātou i Tahiti nei. E aha tāna i taʻitaʻi mai? ʻUa taʻitaʻi mai ʻoia i teie puta, tā tātou te māʻohi i teie mahana e ʻore ra e tāuʻa rahi faʻahou. E mea peʻapeʻa teie manaʻo nei. ʻIa hiʻo tātou i roto i te mau tuhaʻa ʻohipa o tei vaiihohia mai i roto i te reira tau. E rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa, mai te parau nō te mahana tāpati. Te mahana tāpati, ʻo te tahi ïa mahana o tei hōroʻa i roto i te tau, ʻa pārahi mai ai te mau poro ʻevaneria Peretāne i ō tātou nei, ʻo tei haʻapaʻo i te mahana tāpati tā tātou e haʻapaʻo nei i teie mahana. 40 matahiti i muri iho, i te taeraʻa mai te tahi faʻaroʻo faʻahou atu ā tā tātou ïa e faʻaroʻo i teie mahana, ʻoia hoʻi teie faʻaroʻo nō roto mai i te hau farāni, ʻo tei haʻamau mai i tā rātou tiʻaturi atoʻa rā i niʻa i teie fenua tā tātou e ora nei, e mea nā roto i te reira ʻohipa, te huri taʻereraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa o tei vaiihohia mai e te mau tupuna Peretāne, ʻa peʻe ai tātou, tātou te nūnaʻa māʻohi i teie mahana, i roto i te haʻapiʻiraʻa ʻāpī o tei vaiihohia mai e teie faʻaroʻo ʻāpī i muri aʻe i tō teie pahī ʻo Tarapu taeraʻa mai i ō tātou i Tahiti nei. Nā roto i te ʻō atu ia tātou i te tahi ʻohipa, ʻo tei tupu, ʻo tei pāpaʻihia e teie taʻata e Pauro Mase te iʻoa. Pauro Mase, hōʻē teie perepitero ānei, ʻaore rā hau atu i te rahi teie tiʻaraʻa perepitero. ʻUa pāpaʻi ʻoia i te tahi puta. E teie puta, tē nā ʻō ra teie, te tumu parau o teie puta ē, ʻohie atu ia ʻo te faʻahiti ra paʻi i roto i teie puta, i roto i te ʻapi 217. Faʻaroʻo mai tātou i teie parau. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro Mase, e tō te mau poro ʻevaneria Peretāne taeraʻa mai i ō tātou i Tahiti nei, ʻua haʻapiʻi rātou i te mau taʻata Tahiti i te reira tau, ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati, mahana hitu, mai tā te mau Petania e haʻapaʻo noa ra e tae roa mai i teie mahana. E tē nā ʻō ra ʻōna i muri iho ē, nā hea atu ra tātou i teie mahana? ʻUa faʻaruʻe, nā hea atu ra te mau taʻata Porotetani i teie mahana, ʻua faʻaruʻe i tā rātou tāpati tahito, mā te haʻapaʻo mai te tāpati tā te ʻĒtārētia Tatorita i haʻamana, e tāna i haʻamau. Mea māramarama teie parau, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou hinaʻaroraʻa, ʻia ʻite i te pāpūraʻa o teie parau, tē vai nei te vāhi hoʻoraʻa puta i ʻō aʻe i te Mission Tatorita, i ʻō aʻe i uta aʻe i te Mission, haere noa atu, ʻa parau atu i te iʻoa o teie puta, te iʻoa o teie puta, e Ui Tatorita. ʻAita tātou e parau nei te parau, nō te mea, tē vai ra te tahi uemueraʻa manaʻo, mai roto atu ia tātou e rātou, e ʻere mai te reira. Tē hinaʻaro nei rā tātou, mai roto atu i teie pū, i te haʻapāpūraʻa, i te tiʻaraʻa o te Atua, i te tiʻaraʻa o te taʻata i teie mahana. Tā tātou e hinaʻaro, mai terā ïa, mai tā tātou i ʻite i roto i te mau taime aneanei, e faʻahiti ra teie perofeta i teie parau ē, e au ia ʻoutou ʻia haʻamori i te Atua, tā ʻoutou e au ʻia haʻamori i teie mahana. ʻOia ʻo Iosua terā e parau ra i te tahi taime. Tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻĪteraʻera, ʻa haʻamori i te Atua tā ʻoutou e au ʻia haʻamori i teie mahana. Te mau atua ānei nō reira, te fenua tā ʻoutou e pārahi ra, haere haʻamori i te reira mau atua. Te mau atua ānei ʻo tei haʻamorihia i te rāpaeʻau mai i te papa i Ioritana, haere haʻamori i te reira atua. ʻO vau rā, e tōʻu ʻutuāfare, ʻo Iehova tā mātou e haʻamori. Teie iʻoa ʻo Iehova tā mātou e haʻamori, e piti mana e tiʻa ra i teie iʻoa. ʻOia hoʻi te tiʻa mātāmua ʻo te Metua ïa, e te piti o te tiʻaraʻa ʻo Ietu Metia ïa. Nō reira, ʻua riro teie mau parau, i parau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia ʻite tātou ē, ʻo vai te Atua tā tātou e au ʻia haʻamori i teie mahana. E hōroʻa, tē hōroʻa atu nei māua te ʻorometua Pauro i te tahi fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te Atua, nāna i hāmani i te raʻi, nāna i hāmani i te fenua, nāna i hāmani i te tai, e nāna i hāmani i te mau pape pihaʻa ra. Terā te manaʻo ʻorometua. E hiʻo faʻahou mai rave i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, te parau ïa o te mau ʻutuāfare faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai terā mau ʻutuāfare faʻaroʻo e parauhia ra i teie mahana, te parau ïa nō Aperahama, te parau ïa nō Ruta, te parau ïa nō Esetera, te parau nō Taniera, e te faʻaotiraʻa tā te nūnaʻa e faʻaoti i roto i teie huru tō Samuera, tō rātou ïa faʻahinaʻaroraʻa i te ariʻi, ʻaita rātou e hinaʻaro ra ʻia nā te Atua rātou e arataʻi i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. E i muri mai i te reira, ʻua fifi roa teie nūnaʻa, e parau paʻi tātou ē, ʻua fifi roa te mau ʻutuāfare o teie, mau ʻutuāfare terā, mau tamariʻi terā nā te Atua i roto i tō rātou ʻatiraʻa i te Atua. ʻUa haʻapae rātou i te Atua i rāpae i tō rātou oraraʻa, e ʻua māʻiti rātou e ora i tō rātou oraraʻa, ʻia au i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻia au i tō rātou hinaʻaro, ʻia au i tā rātou peu. E te vāhi peʻapeʻa, nō hea mai te reira faʻaotiraʻa e māʻiti i te ariʻi? Nō roto mai ïa i te pupu taʻata ʻētene. Nō te mea te reira tā rātou faʻanahoraʻa, e oraraʻa faʻatītī terā. E ʻere atu ra i te hōʻē oraraʻa manahune, faʻanahoraʻa tiʻamā, e hōʻē faʻanahoraʻa tītī, e te mea ïa o te ʻitehia i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua fifi roa rātou, e ʻua ʻōʻomohia mai te tahi mau faʻanahoraʻa a terā mau atua paʻari i roto i tā rātou faʻanahoraʻa ē, e ʻua ātea mārū noa atu ra rātou i te Atua. ʻĀreʻa rā terā mau ʻutuāfare tā tātou e parau ra ē, ʻaita tō rātou faʻaroʻo i tāfetafeta noa aʻe i roto i te mau faʻanahoraʻa tā tō teie nei ao e hōroʻa nei i roto ia tātou. Teie mahana hōʻē atoʻa ïa huru, hōʻē atoʻa ïa huru, tē ʻite-atoʻa-hia ra te reira oraraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō te hiroʻa tumu, tē vai ra te mau mea, mea maitaʻi atoʻa nō tātou. Tē vai ra te mau mea, mea maitaʻi, tē vai atoʻa, tē vai ra te mau mea, e ʻere te mea maitaʻi nō tātou. E te reira tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. Te mau mea e haʻafifi i tō tātou faʻaroʻo, i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te reira tā tātou e au ʻia haʻapae. E rave tātou i te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu ē, i roto i te peu tumu, e mea maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, fāriʻi tātou i te reira. Rave noa hōʻē hiʻoraʻa nō tātou. Tātou te taʻata māʻohi, ʻia faʻaauhia i roto i te tahi mau nūnaʻa ʻē atoʻa i roto i teie nei ao. Tē vai ra terā maitaʻi i roto ia tātou. E aha terā maitaʻi? Te parau o te fāriʻiraʻa. Te fāriʻiraʻa. Mea pūai tātou, mea maitaʻi tātou i roto i terā huru. Nō te mea, e terā te huru o te māʻohi, te fāriʻiraʻa. Teie mahana ʻua haʻamata te reira mau mea i te morohi. I terā tau, mai te peu e ʻahune rā ʻuru, mea parau atu ra te reira, haere atu i uta, haere pāfaʻi atu terā, tāfaʻi atu terā, ā, rave atu terā, tē taʻa ra ia tātou i te peu paʻi i te māʻohi. Teie mahana, ʻua morohi roa te reira huru maitaʻi tōna, te parau o te fāriʻiraʻa, ʻaita, mea pūai tātou i roto i terā faʻanahoraʻa. ʻIa haere anaʻe mai te taʻata i te fare, ʻia tīpae mai i te fare, ʻia haere mai tāmāʻa. Teie mahana ʻaita terā mau huru faʻahou, ʻua moʻemoʻe i terā mau mea. Nō te aha? Nō te mea, manaʻo anaʻe, nōʻu teie manaʻo, nō te mea ʻua tīpae tātou i tā te tahi peu. Ā, ʻaita tātou i haʻapaʻo faʻahou, ʻaita tātou. I niʻa hoʻi te parau o te fāriʻiraʻa tāʻu e parau ra ia tātou. E terā te huru o te māʻohi, e te reira fāriʻiraʻa, tē hinaʻaro-atoʻa-hia e te Atua, mai terā atoʻa te Atua, mea fāriʻi ʻōna i te taʻata. E te reira te mea e au ia tātou ʻia tāmau i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻere te mea, e ʻere pauroa te mau mea, mea ʻino anaʻe i roto i tā tātou mau peu, tā tātou mau hiroʻa, tē vai ra hoʻi te mea maitaʻi. E te parau nō te māʻohi terā tau, mea hōroʻa, ʻāʻau hōroʻa tōna, e teie mahana, ʻua ʻāʻau miʻimiʻihia teie mahana. Mea peʻapeʻa roa i teie mahana. Nō reira, e aha te tumu? ʻAita ʻatu hoʻi ïa rāveʻa, ʻua vaihohia te parau a te Atua i te hiti. Nō te mea i roto anaʻe i te parau a te Atua, nehenehe tātou e fānaʻo i teie mahana i terā mau huru i teie mahana. Terā rā, tē parau ra Ietu ē, e haere atu te huru o teie nei ao i roto i te hōʻē faito, ʻaita tōna e maitaʻi faʻahou. Terā tau, mai te peu e haere tātou e tāiʻa. Te mea ʻua paʻari atoʻa mai au i te reira oraraʻa. ʻIa haere te mau tamariʻi tāiʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai, mai te peu mai ïa, mea ʻōpere nā te mau taʻata, haere mai, tā ʻoe terā, terā te huru terā o te māʻohi. E te reira te huru mea maitaʻi roa, mea au roa terā mau huru. E i roto i te mau taʻamotu, i roto i te mau motu, e ʻite-noa-hia hoʻi, tē vai noa ra terā huru, terā huru, atirā. I ʻōnei, i Tahiti nei, ʻua ʻoreʻore i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō reira, terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau faʻahou ra ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau mea, mea maitaʻi nō tātou, tē vai ra te tahi mau mea tē ʻore e au nō tātou, mau feiā teretitiano. E aha terā mau mea e ʻore e au nō tātou? Terā ïa mau mea haʻapiʻipiʻi ra tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua. Terā ïa mau mea haʻafifi ra i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E te reira te mau mea tē au ia tātou ʻia haʻapae. E au ia tātou ʻia ʻimi i te mea maitaʻi nō tātou, e te fifi ïa e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa. E tā tātou ïa parau nō te roaraʻa o te hepetoma, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou i te huru o terā ʻutuāfare, te huru o terā ʻutuāfare, e te maitaʻi o terā ʻutuāfare, e te reira te mea tā te Pīpīria e hinaʻaro ra ʻia faʻahoʻi-faʻahou-hia mai i roto i te mau ʻutuāfare, i te matahiti 2019, ʻia rave tātou i te huru o terā mau ʻutuāfare ʻo tē pārahi i roto i te Atua, e ʻo tē riro e maitaʻi nō te nūnaʻa, e maitaʻi atoʻa nō te arataʻiraʻa i te taʻata i te Atua ra. Nō te mea tē vai ra tā tātou fā. Tē vai ra tā tātou fā. Terā fā, te parau ïa o te hoʻiraʻa mai, te fenua ʻāpī, te raʻi ʻāpī, te reira te fā tā te Atua hinaʻaro. ʻIa tae roto tātou i roto i terā vāhi, hōʻē noa ʻutuāfare tātou i terā taime, te ʻutuāfare o te Atua. ʻOaʻoa noa tātou, maitaʻi noa tātou. E nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā mātou faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi, e pārahi, e ani i te Atua e arataʻi ia tātou, ʻia riro ā tō tātou mau huru mai teie mau ʻutuāfare tā tātou e parau nei i teie mahana, e ʻia riro atoʻa rātou, tātou ei maitaʻi atoʻa nō te tahi mau taʻata. Papi Willy, terā te tahi mau faʻaitoitoraʻa tā tāua e nehenehe e vaiiho atu nō te mau ʻutuāfare e faʻaroʻo mai nei ia tātou. Papi Willy, te tahi ā manaʻo. E, ʻoia. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te Ioane 1, i te pene 5. Ioane 1, i te pene 5, e te ʻīrava 1. Nō te aha paʻi te ʻāpōsetolo Ioane i faʻahiti ai i te parau? Nō te mea, teie mahana, tātou i teie mahana, tē ātea riʻi marū noa atu ra tātou i te parau pāpaʻihia, ʻaore rā ʻua ātea roa paha tātou i te parau pāpaʻihia. Tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahoʻi faʻahou mai i tō tātou hiroʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i te parau pāpaʻihia nō te mea, te reira anaʻe te mea e ora ai tātou. Teie nei, mai te peu ē, ʻaita tātou i niuhia i niʻa i te parau pāpaʻihia, eʻita atoʻa ïa tō tātou tiʻaturiraʻa e haʻamauhia i niʻa i te Mesia. Teie ïa tā te ʻāpōsetolo Ioane e faʻahiti ra i roto i te Ioane 1, i te pene 5, te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra nei ē, ʻo tei faʻaroʻo ē ʻo Ietu te Mesia mau, ʻua faʻafānau faʻahouhia ïa ʻoia e te Atua. Tei faʻaroʻo ē ʻo Ietu te Mesia mau, ʻua faʻafānauhia ïa ʻoia e te Atua. E ʻo tei hinaʻaro i tei faʻafānau ra, tē here ra ïa ʻoia i tei faʻafānauhia e ana ra. I roto i teie manaʻo nei, e haʻapāpūraʻa te reira ia tātou i te tiʻaraʻa o te Atua, nāna i rahu teie nei ao, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. E mai te peu ē e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nāna i haʻamau, nāna i fānau, ʻaore rā, nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻite ïa tātou ē, ʻo te Atua mana hope te reira, ʻoia ʻo Ietu Mesia, ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻIa ʻore anaʻe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia ra ia Ietu, e tāpaʻo faʻaʻite te reira ē, mea rave noa tātou i te mea i parauhia mai paha, mā te ʻore tātou e tuatāpapa. ʻIa tuatāpapa anaʻe rā tātou i te parau pāpaʻihia, eʻita tō tātou feruriraʻa e hahi ʻē nō te mea, ʻo te parau nā te Atua teie e haʻapāpū mai nei ia tātou. Nō reira, i roto i teie manaʻo nei, ʻua nehenehe ïa teie manaʻo ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa, e te ʻorometua, e au iho ā ia tātou ʻia haʻapāpū ē ʻo Ietu te Mesia ʻo tā tātou e haʻamori nei i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, teie nei, e aha tā tātou fā i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe ia tātou ʻia hōpoi, ʻaore rā ʻia hōroʻa terā faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou, ʻoia hoʻi te ʻevaneria, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i te reira ʻevaneria i roto i tā tātou mau tamariʻi. Moʻotua ānei, hina ānei. Nō reira, ʻua riro ia tātou, nā hea e parau ē, te tahi ʻohipa nō te arataʻiraʻa i te ʻevaneria i roto i tā tātou mau hina ānei, mai te peu ʻua pāpā rūʻauhia tātou, metua tupunahia tātou, e hina tā tātou, tātou te mau metua e au i hōpoi i te reira ʻevaneria i roto i teie mau tamariʻi i teie mahana. Nō reira, mai te peu tātou e te mau metua, eʻita atoʻa tātou e rave i tā tātou tuhaʻa, eʻita atoʻa ïa tā tātou mau tamariʻi, tamariʻi ānei, moʻotua ānei, hina ānei, e nehenehe e ʻite teie ʻevaneria. Nō reira, ʻua tiʻaturi te Atua ia tātou, tātou te rāveʻa pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia, te rāveʻa e parau ē influencer, haʻapūairaʻa i te parau o te ʻevaneria i roto i teie mau tamariʻi tā tātou. E au atoʻa tātou ʻia māramarama, ʻeiaha tātou ʻia moʻe. I mua i te Atua, ʻaita e moʻotua, ʻaita e hina, mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Amen. Te parau o te faʻaroʻo, eʻita paʻi te faʻaroʻo nehenehe, mai te peu e te metua mea faʻaroʻo tō rātou, mea pūai rātou i roto i te tiʻaturiraʻa, eʻita paʻi, c'est pas pareil, eʻita paʻi hōʻē mea, nā hea e parau anaʻe tātou ē, eʻita paʻi tātou nehenehe e hōroʻa noa mai terā. Eʻita tātou nehenehe e hōroʻa noa mai terā, tōna auraʻa, c'est personnel. Nā tō tātou rā mau huru, nā tō tātou oraraʻa e faʻaitoito i teie mau tamariʻi, i te nā ʻō raʻa i te ʻohipa ʻo tā tātou e faʻaʻite. Mai te peu paʻi e faʻaʻite tātou i te mea ʻino, e rave hoʻi te tamariʻi i te mea ʻino. Te mea, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, ce n'est pas génétique, mea ma, on peut pas transmettre comme ça quelque chose, eʻita, e te faʻaroʻo, c'est pas comme ça. Te faʻaroʻo, te oraraʻa i roto i te Atua, te oraraʻa tātaʻitahi terā. C'est personnel. C'est une expérience personnelle avec le Sauveur. E te auraʻa ia tātou e rave, tātou te hiʻoraʻa. Nā roto i te mea tā tātou e parau ra, nā roto i te mea tā tātou e feruri ra, nā roto i tō tātou mau huru, e nehenehe tātou influencer, terā te parau, influencer i tā tātou mau tamariʻi. ʻIa nehenehe rātou e kōpia i tō tātou huru. Nō te mea e kōpia anaʻe tātou, rātou i tō tātou huru, e ʻere tō tātou huru, ʻo te Mesia tā rātou e fāriʻi ra i roto i tō rātou oraraʻa. Mai te peu ʻo vau te metua tāne, ʻaita vau e rave ra i tāʻu tuhaʻa, eʻita ïa vau e nehenehe e riro ei ʻōfaʻi maitaʻi nō teie tamariʻi. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama, tē parau paʻi tātou ē terā ʻero, terā ʻero i roto i te oraraʻa o te tamariʻi, terā taʻata pūai roa, ʻo ʻoe ia te metua tāne, ʻo ʻoe ia te metua vahine. E hiʻoraʻa tātou nā te mau tamariʻi. E te reira te faʻaitoitoraʻa tā tātou e au ʻia māramarama i teie mahana. Nō te mea ʻo tātou te parau paʻi tātou ē te mātini pūai roa aʻe, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te mau tamariʻi i roto i te Atua. Nō reira, mau metua, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi, tē vai ra tā tātou tuhaʻa e hōpoiʻa teimaha roa tā tātou i teie poʻipoʻi. E ʻere paʻi nō te fānau noa raʻa i te tamariʻi i oti, haʻapaʻo atu ai tō ʻoe hinaʻaro, faʻaitoito atu ra, ʻeita. Nā tātou rā e haʻapiʻi maitaʻi i tā tātou mau tamariʻi e tae noa atu i tōna paʻariraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia mātau i te Atua. Terā te tahi mau faʻaitoitoraʻa pūai nō tātou i niʻa i teie manaʻo, pūʻohu ai tātou i tā tātou parau, e ananahi, e haru mai tātou i terā manaʻo nō te faʻahope roa raʻa ia i tā tātou parau, i roto i teie manaʻo ē, ʻua riro tātou e mau, e parau paʻi tātou ē, e mau ʻānāvai, ʻānāvai, te reira mau mea, te reira mau maitaʻi nō te arataʻiraʻa i te tamariʻi, ʻia mātau rātou ʻo vai te Atua. Mai te peu ʻaita terā mau tamariʻi i ʻite ʻo vai te Atua ra, mai te peu ʻaita tātou e haʻapiʻi, nō tātou te hape. E tē parau ra te Pīpīria, ʻia hoʻi mai te Atua, e ui mai te Atua ia ʻoe te metua tāne, te metua vahine, e aha atu ra ia te parau i te tamariʻi tāʻu i hōroʻa atu nā ʻoe. ʻUa rave atoʻa ānei ʻoe i tā ʻoe tuhaʻa? ʻĀ rā, e te reira te manaʻo tē au ia tātou ʻia māramarama. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi, ʻaita atu e hoa ia parau nō roto mai ia māua, ʻia maitaʻi tātou, i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e tiʻahia e te Atua, fārerei faʻahou ai tātou, ananahi poʻipoʻi. Nō reira, tā tātou manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, terā ia parau tā Tāvita e faʻahiti i roto i teie Taramo 23. Taramo 23, i te ʻīrava hopeʻa o teie nei Taramo, tē nā ʻō ra paʻi teie taiʻoraʻa nā tātou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tā tātou Pīpīria, tē nā ʻō ra paʻi Tāvita i roto i teie Taramo 23 i te ʻīrava 6, e riro ā te maitaʻi e te aroha i te peʻe mai iāʻu i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa. E pārahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e maoro noa atu ō puʻe mahana. Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.